39, 39, 39. Hai ripengrang, chinga inona mai songma Nongumkap. Nongumkap songna re·bara, indake mung chinga fishing competition ong·atna menga. Ia first prize de bang·ja, bang·a indiba. Chinga ong·atgnok. Mana da·o chinga ianona na·tok watna re·bara. Result chinga date pore cancel ka·emna da·o tokona chinga on·aha. Iako da·o chinga datam na·tok watjok. Aro prizerangba donga. First prize-na hajar sotbonga. Second-na sotbonga. Gittamgipana 10, fourth-gipana bonga. Aro kunukrisrang donga. A group, sak 10 ma. A group aro B group gimik 30 donga. Gimikde total bata 50 ong·gen. Rimna chinga ia East Khasi Hills ba. East Khasi Hills ong·a. Songde Nong West Khasi Hills. West Khasi Hills. Songde Nongumkap, ia Mangsang sepangon ong·a. Ia maiba Adokgre Road, near Adokgre Road ong·a. Mo, ia Adokgre Road ba. Ino sepangon ia main road-oni down chipak ong·a ia. Re·anga ong·ode Adokgre, re·anga ong·ode jakasi ong·gen. Oe. Inde menachi Nengbrak rama ia ichi jakra. Mesai. Ichi re·anga ong·ode jakasi ong·gen. Bike de man·a? Oh, bike man·a, aro car-rangba man·aigen, chinga ramarangko tarigen. Mena da·o mikka wachonganimi kosto dong·gen, mo. Ong·a indibako chinga man·a dipetde, tarina jotton ka·gen. Biapde Rongchong song, ia down ong·aia. Rongjeng ben border ka·aka mo. Border uchide East Garo Hills, ino West Khasi Hills ong·a, indiba ia Nongumkapde West Khasi Hills. West Khasi Hills ong·a.